YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «من أعطي فشكر، وابتلي فصبر، وظلم فاستغفر، وظلم فغفر». Щив чи вугонаниги жиндие кьурав, цинги жинца шукру гьабурав, щив чи вугонаниги жиндир балагьаздалъун хӀалбихьарав, цинги жинца сабру гьабурав, щив чи вугонаниги жинца зулму гьабурав, гӀадамазда батаниги, жиндирго черхалда батаниги, мунагьал гьарун, гьеб зулму чуре, тӀаса лъугьа абун жинца гьарарав, щив чи вугонаниги жинда зулму гьабурав ва жив тӀаса лъугьарав. Гьел рагӀабиги абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уцӀцӀун чӀанила. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уцӀцӀун чӀей халалъараб заманалъ асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «فقالوا: يا رسول الله، وما له؟» Я Бичасул Расул, щибха бугеб гьев чиясе? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أولئك لهم الأمن وهم مهتدون». Гьел чагӀазе, нилъеца рехсарал ункъалго чагӀазе, нигӀмат кьураб мехалъ шукруги гьабурав, балагь щвараб мехалъ сабруги гьабурав, жинца зулму гьабураб мехалъ тӀаса лъугьа абунги гьарарав, жинда зулму гьабураб мехалъ живги тӀаса лъугьарав, гьел ункъабго чагӀазе дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьасул рахъалъан божиги бугила, гьел тӀоритӀарал, ритӀун ккарал чагӀиги ругилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъов инсан киданиги цо хӀалалда хутӀуларо. Цо дагьабниги гӀумрудул санал нахъа тарал, гӀумрудул цо дагьабниги цӀикӀкӀун санал ругел гӀолохъаби гурел чагӀазда гьеб лъалеб батула, гьеб бихьунги батула. БатӀи-батӀияб заманалъ батӀи-батӀияб хӀал хисула дуниялалъул рокъов щинав чиясул. БукӀуна заман, Аллагьас жиндие дуниялалъул ризкъиги кьураб, боцӀиги кьураб, чорхол сахлъиги кьураб, жиндир гьабулеб ишалъулъ икъбал дандеги билълъунеб, гьабу-гьабураб битӀунги кколеб. БукӀуна заман чиясул, гӀумрудул байбихьуда букӀунги, гӀумрудул ахиралда букӀунги, бакьулъ букӀунги, гьечӀого букӀунаро, Аллагьас ризкъи нахъе босун, ризкъи кьечӀого тун хӀалбихьулеб. Ризкъи гьечӀолъиялъ, рес гьечӀолъиялъ чанги-чанги цо гӀиси-бикъинаб элементарный жо босизе ккараб мехалъги, жиндиеги рукъалъул чагӀазеги, жиндир рес гьечӀин жинца жиндаго абизе ккараб, «нет» абизе ккараб заман чанги букӀуна чиясул. БукӀуна заман, черхалъул сахлъи гьечӀолъиялъ тухтурзабазухъе, больницабазде гӀемер хьвадизе ккараб, рекерахъдизе ккараб. БукӀуна заман чиясул, боцӀиги буго, ризкъиги буго, черхалъул сахлъиги буго, гьабулеб иш дандего билълъунеб гьечӀо щибго. Гьеб къагӀидаялъ инсанасул хӀалбихьула Аллагьас дуниялалъул рокъоб. Ва гьеб хӀалбихьиялда аскӀо, гьеб Аллагьасул хӀалбихьи баччизе кӀвей, гьеб Аллагьасул хӀалбихьи, гьелда дандчӀвай гьабизе лъай, гьеб буго нилъер гьаб дуниялалъул рокъоб бугеб масъала. Нилъ Аллагьас гьанире гьелъие ритӀаралги руго. РахӀаталда толаро гьанив инсан. Жинди-жиндив щинаб жоялъулъ, цин ризкъи кьун, сахлъи кьун, хадуб гъобго ризкъи нахъе босун, унтизавун хӀалбихьиялъулъ Аллагьасул хасаб хӀикматги букӀуна, нилъ хадур гъолебги, нилъ хадур гъоларебги. ГӀемерисеб мехалъ гьеб Аллагьасул хӀалбихьиялъулъ нилъее лъикӀлъиги батула, ахир хал гьабунани. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Хвелги бижарав, цинги хадуб чӀаголъиги бижарав, ай нилъ цин рукӀана хварал чагӀи дуниялде рачӀинегӀан. Хадуб чӀаголъиги кьун дуниялдеги ритӀарав гьев Аллагьас гьедин ритӀун ругила щиб гьабизе? «ليبلوكم», нужер хӀалбихьизе, «أيكم أحسن عملا», нужер кинав гӀамалалъул рахъалъ лъикӀав вугевали. ХӀалбихьи щинав чиясда хатӀула дуниялалъул рокъоб. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда рехсарал жал, нигӀматазе шукру гьабиги, балагьазе сабру гьабиги, цинги гьел чагӀазе бугеб Аллагьасул рахъалъан божиги, гьел чагӀи тӀоритӀун ккарал, ритӀун ккарал чагӀи ругин абун аварагас абуралги, гьеб хӀадисалъулъ абураб жо, хӀакъикъаталда жакъад нилъеца цо лъикӀ пикру гьабунани, инсанасул аварагас хӀадисалда бицаралъул гӀаксалда буго жакъад нилъер. Аллагьас ризкъи кьураб мехалъ, боцӀиги кьун хьихьараб мехалъ, чорхол сахлъиги буго, гьабулебщинаб ишги битӀун кколеб буго, данде билълъунеб буго. Тарихалъ бихьизабулеб буго, гьеле гьединаб мехалъ инсан гӀасилъаравлъи Аллагьасе. Гьеле гьединаб мехалъ инсанасда кӀочон таравлъи Аллагь. Ва нахъеги Аллагьас тӀаде рагъал тӀамун, батӀи-батӀиял тӀабигӀиял балагьал тӀамун, Аллагьас гъол балагьалдаги тӀамун кантӀизарурал, гъозда ракӀалде щвезавурав жуго Аллагь, дун вуго нужер БетӀергьан, нуж цере-нахъе балагье абун. Аллагьас Къуръандаги гьедин абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Иннал инсана хуликъа гьалугӀа». Инсан вижун вуго жив зигардулев, чӀучӀадулев, гӀарзахдулевлъун. ГьалугӀ абураб рагӀиялъе жинцаго Аллагьас Къуръаналда баян кьолеб буго: «Иза массагьу шарру жазугӀа, ва иза массагьул хайру манугӀа». Жинде тӀаде щвараб мехалъ квешлъи, унти, балагь, къварилъи, инсан вугила жазугӀа, зигардулев, чӀучӀадулев, гӀарзахдулев. Ва хадуб, «Ва иза массагьул хайру манугӀа». ЛъикӀ хьихьун тана, боцӀи кьуна, ризкъи кьун буго, чорхол сахлъи буго, гьабулебщинаб иш данде билълъун буго, битӀун кколеб буго, инсан лъугьунила кинавлъун? МанугӀа. Жинца кьезе кколеб хӀакъ нахъ чӀвалевлъун. БоцӀи кьун буго Аллагьас, закат кьоларевлъун. БоцӀи кьун буго Аллагьас, садакъа гьабизе лъаларевлъун. Чанги-чанги чияс дида абураб кинеги, закаталъул бицун аскӀоре араб заманалъ, дица гӀадин гьабе, дол мискин-пакъирзабазги хӀалтӀе, гьеб мехалъ долги рукӀуна дун гӀадин ресалда ругел абун. Ай, жиндир бугеб боцӀи, ризкъи, чиясда жиндир рахъалъан, жиндир гьунар-къуваталъ, жиндир бажариялъ щвараблъун бихьун, Аллагьасул къудратго нахъ чӀвана. Чорхол сахлъи кьун буго Аллагьас чиясе, чорхолги букӀуна, щинаб лагаялъулги букӀуна гьабизе кколеб садакъа. ГӀагарлъиялъе кумек батананиги, жамагӀаталъе батананиги, ккараб бакӀалда ватӀаналъе батананиги, исламалъе батананиги, гьаб чурхелъул лугбузги букӀуна гьабизе кколеб садакъа. Гьеб бакӀалдаги инсан ватула манугӀа, нахъ чӀвала гъос нахъоги. Гьединаб къагӀидаялъ вугоха инсан. ГӀемерисеб борцуна, цо жоялъе къимат кьолеб заманалъ, цо жо борцунеб заманалъ борцула халкъалъул гӀемерисезда. ГӀемерисеб халкъалъул хӀакъикъат гьединаб буго. Жал лъикӀ хьихьараб мехалъ, нигӀматалги кьуна, сахлъиги кьуна, боцӀиги кьуна, рахӀаталда тана, инсанасда кӀочона шукру гьабизе. Инсан байбихьула Аллагьасе гӀасилъизе. Жакъад гьеле гьеб хӀакъикъат буго, дагьтаккун гьелде рачӀунел руго нилъ. Доб исламалъул гьаб дин биччан тун, тӀоцересел саназ букӀараб диналдехун рекӀел цӀайги, диналъул ургъел гьабиги, гӀадамазулъ къойидаса къойиде нахъе-нахъе унеб буго. ВагӀзаби гӀемерал руго, мажлисал гӀемерал руго, бицунеб информация, гӀелму кигӀан бокьаниги буго бокьараб темаялъул. Инсанасулъ цеветӀей гьечӀин кколеб буго балагьараб мехалъ. Щай, гӀилла гъолъие? Щайгурго нилъ руго рахӀаталда. Щибниги къварилъи гьечӀо нилъее. Аллагьасда гьардезе кканани, Аллагьасде ахӀизе кканани, Аллагь ракӀалде щвезе кканани, нилъее гьечӀо къварилъи. Доб гӀарабазул улкабалда, Сириялда, ГӀиракъалда бугеб кинигиха. Дузе гӀадин къварилъи нилъее гьечӀо. Инсанасул гьаб тарихалъ бицунеб бугоха. Инсанас Аллагьасде ахӀула къварилъаде ккараб мехалъ. Гьанже доб манугӀа абунаха Аллагьас Къуръаналда. Жинде кьуна ризкъи, кьуна боцӀи, нахъ чӀолеб буго закат кьезе. Гьаб нахъоги тарихалъ бицунеб буго. Инсанас жиндир закат кьолеб бугонани, щинав чияс, нисабалде боцӀиги бахун хадуб закат кьолеб бугонани, тарихалъ нилъеда бихьизабуна мискин-пакъир вукӀунаревлъи дуниялалда. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀарав витӀарав халифа, жив вукӀарав анлъалев халифа, яги щуалев халифаха. Гьесул заманалда цебехун бицун букӀана ккола нилъеца. Закат кьезе чагӀи гьечӀолъиялъ, байбихьана кьезе нилъер диналъул гурел чагӀазе, жугьутӀазе, насраниязе. Гъозиеги кьун буго, гьезул ишги тӀубан буго абураб заманалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абураб буго: «Дур магӀардеги рахун, мугӀрузда рукӀунел хӀанчӀазе, цинги хӀутӀ-хъумуралъе щущай, добаса гӀебеде тӀибитӀе гьеб ролъги хутӀарабги. Къиямасеб къоялъ доз абичӀого букӀине, жал ГӀумарил заманалъ ракъун хутӀун рукӀанин», – абун. Гьеб закат кьунгутӀиялъ, жакъад халкъалда жаниб бугеб пакъирлъи-мискинлъи нилъеда бихьулеб бугоха. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имам АхӀмадица жиб бицараб: «Шарру ма фи ражулин шухӀун гьалигӀун ва жубнун халигӀун». Бихьинчиясулъ бугеб бищун къабихӀаб, бищун инжитаб кӀиго пиша бугила. ТӀоцебесеб шухӀун гьалигӀун. Инсан чӀучӀадизавулеб, инсанасда ургъел гьабизе тӀамулеб къарунлъи, бахиллъи. Закат кьунани, садакъа гьабунани, рукъалъул чагӀазе квер биччарав квер гӀатӀидавлъун вугонани, дир гьаб чантиниса боцӀи унебги-унебги бугонани гӀарац, дун цо гӀарац гьечӀого хутӀила гури абураб пикруялъ. Гьеб жо бугила цо бищун къабихӀаб жо бихьинчиясулъ букӀунеб. КӀиабилеб жубнун халигӀун. Кутакаб цӀулъи, хӀинкъичиясул. Гьаб ракӀго нахъе бахъулеб хӀалалъ бугохалъе шархӀ гьабуна гӀалимзабаз. Жаниб ракӀго хутӀулареб хӀалалъ хӀинкъичи. Гьеб кӀиго жо бищун къабихӀаб инжитаб жо бугила бихьинав чиясулъ. Гьеб цӀулъиялъги гӀемер-гӀемераб зарал гьабураб гӀемер-гӀемераб бакӀазда. Чанги-чанги руго мисалал. Дова цо нахъа чезе чи гьечӀев, чи гьечӀев, чи дакъав чиха. Гъосда зулму гьабулеб заманалъ, гъо зулму нахъчӀвазе кӀолел чагӀаз щибниги гьабичӀеб. Щай? Жив хӀинкъун, жинца дол хадур рукӀунего последствиязул пикру гьабун. Жиндир цо хъулухъалъул щибгониги зарал ккела, жиндир дуниялалъул ишазулъ цо щибгониги кокол гьабила гьав чияс, жив гъосие хӀалай вахъанани гъо жинда зулму гьабулесе абун. Гьебго цӀулъиялъ, имамасул заманалда, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу Шамилил, чан чияс диналъе хилифлъи гьабураб, чан чияс ватӀаналъе хилифлъи гьабураб, имамасе хилифлъи гьабураб гьебго цӀулъиялъ. Хадусеб букӀунеб жоялъул пикру гьабунха. Гьанже нилъеца суал кьезе бегьула, диналъул вацал, гьаб рехсарал кӀиго тайпаха гӀадамазул. Жудуде тӀаде къварилъи щвараб мехалъ, балагь щвараб мехалъ чӀучӀадулел, зигардулелги ва гьединго цинги жудуде Аллагьас лъикӀлъи гьабураб мехалъ, ва лъикӀлъиялъухъ гьабураб лъикӀлъи данбитӀун Аллагьасе шукру гьабичӀого нахъчӀвалевги, киналго чагӀищха гьединал ругел абун. Киналго чагӀи гуро гьединал ругел. Руго гьезда гьоркьоса рахъарал чагӀи жибго Къуръаналъ. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтанир ражим, иллал мусаллин». Как балел чагӀи хутӀунила. Как балел чагӀи унарила гьадазда гьоркьоре. Доб квешлъи тӀаде щвараб мехалъ, балагь щвараб мехалъ, зигардулел, гӀарзахъулел чагӀазда гьоркьореги, гьединго Аллагьас лъикӀлъи гьабураб мехалъ, манугӀа гъол лъикӀлъи гьелъухъ данбитӀун, Аллагьасе шукру гьабизе лъаларезда гьоркьор гьел унарила. Как балел чагӀи. Кинал? Аллазина гьум гӀала салатигьим даимун. Балеб какда жал даимал тӀадчӀи гьабулел. Бихьизабураб къагӀидалъ как балел. Киналго чагӀи гуро гьаб бакӀалдаги, как бараб гӀоларо чияс. Как бараб гӀоларо чияс. Гьаб как балеб, бараб гӀолеб букӀараб анани, жакъад дунги нужги киналго нилъ бусурбаби, жиндир бихьизараб нухдасан, шурутӀал-арканалги тӀуран, хушуй-хӀудурги цӀунун как балеб букӀараб анани, гьалъ инсан гьукъизе вукӀана кинагӀа квешлъиялдаса. Алъул бугеб квешлъи буго, как балеб буго чанги-чанги чияс, гӀадамазги балеб буго абураб жоялъ. Как бачӀунани гӀадамазул жинде гӀайиб щвела абураб жоялъ, гьедин бараб как букӀиналъ, чанги-чанги чи нилъеда вихьулев вуго доб Къуръаналъ бицухъе. ТӀаде балагь къварилъи щвараб мехалъ унтананигицин, зигардулел, гӀарзахдулел, цо кодосан боцӀи ризкъи босун хутӀараб мехалъ, дир бугеб гӀайиб гӀаги щиб гьаб хӀалалъ Аллагьас дир хӀал бихьизе абун гьел гьединал рагӀаби абулелги камилел гьечӀо, кӀалалъ абичӀониги рекӀелъ гьединал рагӀаби рукӀунел руго. Доб жугьутӀазе, насраниязе ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул хитӀаб гьабураб киниги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. ЛъикӀлъи кколаро, лъикӀлъилъун гӀоларо нужеца как балелъул, нуж нужерго доб машрикъ-магърибалда ругел къибладе руссин гӀоларила нужее. Гьедин какги ба нуж тӀулаларила абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Киниги лъикӀлъи бугила. Жив божарав Аллагьасдаги, ахир къиямасеб къоялдаги, والملائكة والكتب, малаикзабаздаги, Аллагьасул киналго тӀухьдуздаги, والنبيين, хутӀа-хутӀарал цогидал аварагзабаздаги, وآتى المال على حبه, ва жинца жиндир боцӀиги жиндиего бокьун бугеб хӀалалъ, садакъа гьабурав, кумек гьабурав, ذوي القربى واليتامى, гӀагарлъиялъеги, бесдалазеги, والمساكين وابن السبيل, мискинзабазеги, нухда ругел чагӀазеги, والسائلين, гьарун рачӀарал чагӀазеги. Дозда Аллагьас абулеб буго, нужеца гьеб как гьедин бараб, бантараб гӀоларила гьеб, хутӀа-хутӀарабги тӀубазе кколила. Жакъад нилъецаги диналъул вацал как бантараб гӀоларо. Какалъ жиндир гьабизе кколеб хӀалтӀи гьабизе кканани, как базе кколеб къагӀида букӀуна. Гьанже гьелго чагӀазе, как балел чагӀи абун гьоркьосаги рахъун, Аллагьас нахъеги абулеб буго: والذين في أموالهم حق معلوم. Гьединал гьел чагӀиги ругел гьел муъминзабиха. Дол рехсарал какал сифатазда гъорлъе кколарел, жодоса жодор боцӀулъ закаталъул хӀакъги кьолел, للسائل والمحروم, гьединго гьарун вачӀарасеги, махӀрумго гьечӀого хутӀарасеги. Хадуб, доб рехсараллъун ругел чагӀазда гьоркьор нилъ ккечӀого рукӀине кканани, балагь щвараб мехалъ сабруги гьечӀел, къварилъи щвараб мехалъ хӀехьезеги кӀоларел, унтараб мехалъги зигардулел гьезда гьоркьор ккечӀого рукӀине кканани, нилъеца цо чанго жоялъул пикру гьабизе ккола. ТӀоцебе хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб Муслимица. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: عجبا لأمر المؤمن. ГӀажаибаб жо бугила муъминчиясул иш. Муъминчиясул гьабулебщинаб жо гӀажаибаб жо бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: إن أمره كله خير. Муъминчиясул кинабгӀаги жо лъикӀлъиялъе батулила эсие. ТӀаде балагь бачӀананиги, тӀаде гӀатӀилъи, рохел бачӀани, кинаб рахъал гьабунги эсие лъикӀаб бугила. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Гьеб гьединаб къагӀидаялъ муъминчи гуреб батӀиячиясе гьезиги гьечӀилаха гьеб. Кинаб къагӀидаялъ? إن أصابته سراء شكر. ТӀаде бачӀана рохел, кьуна Аллагьас нигӀмат, шукру гьабуна, كان خيرا له. Гьеб эсие лъикӀ букӀунила. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. ТӀаде щвана зарал, унти, балагь-къварилъи, сабру гьабуна. Гьебги эсие лъикӀ букӀунила. Гьаб бакӀалда нилъеца пикру гьабизе ккараб жо буго гьалаб кӀиабилеб пункт, аварагас абуралъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀаде щвараб балагь-къварилъи. Балагь-къварилъи щвечӀев чи нилъер цохӀониги ватуларо, я гӀагарал хун, я живго унтун, яги рокъоса лъимал унтун, боцӀи чурун, кин сабатананиги. Сабру гьабунани, гьебги эсие лъикӀ ккола. Ва цоги нилъеца тӀаде щвараб балагь-къварилъиялъе сабру гьабизе бигьалъи гьабулеб жо буго. ГӀалимзабаз хъвалеб буго, тӀаде щвараб балагьалъул бугила цоги нигӀматалъулаб рахъги. Нилъер гӀемерисеб мехалъ къагӀида букӀуна, ва гӀурусалъ абухъе односторонно борцӀун нилъеца кинабгӀаги жо гӀемерисеб мехалъ. Нилъеда тӀаде щвараб унти, балагь бихьула балагьлъун. Гъолъул рукӀуна нигӀматалъул рахъалги. Гьеб нигӀматалъул рахъ бугила чанго гьеб бакӀалда жиб Аллагьасе рецц гьабизе ккараб абун хъвалеб буго гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб иргаялда, гьеб тӀаде щвараб балагь-къварилъи, гьеб гӀицӀго дуниялалъул жо букӀин. Диналъул балагь гьечӀолъи. Диналъул балагь тӀаде щванани, гьеле гьеб мехалъ унго-унгоса талихӀ къана чиясул. Кинаб диналъул балагь? ГӀакъидаялъул мекъса ккей. ЧагӀа чанги-чанги рикьалаби ругел гӀадинал кинагиха. Диналъул балагь кинаб букӀунеб? Как балеб гьечӀо дур гӀагарал чагӀаз? Дуцаго балеб гьечӀо как? Гьеле унго-унгояб балагь чиясе. ХутӀараб дуниялалъул балагь. Гьеб сабру гьабунани, гьеб буго кири хъвалеб жо. Гьеб хутӀараб дуниялалъул балагь, сабру гьабизе лъанани, тӀаде щвараб балагь букӀуна чанги мунагь чуризе. БукӀуна чанги чиясул даража борхизабизе. БукӀуна чанги чи кантӀиялъе. Чан гьечӀеб мисал, жив унтун хадусала, жив авариялде ккун хадусала, кантӀарав чи. Кодоб букӀараб боцӀи чурараб мехалъ, кодоса тӀагӀараб мехалъ, гьанже вигьарав чи, гьанже вуссарав Аллагьасде, гьединаб мисал гӀемерал руго. Гьеб буго цо нигӀмат. Аллагьасе шукру гьабизе ккараб балагьалда жаниб бугеб. Хадуги хъвалеб буго гӀалимзабаз, гъоб тӀаде щвараб балагь, гьелдасан кӀудияб тӀаде Аллагьас тӀамунгутӀи. Аллагьасда кӀолеб букӀаралъула кӀудияб тӀаде тӀамизе. Чи гъоркье вортула, хӀетӀе бекула, щибгониги ккола, лъугьуна нилъ зигардизе, чӀучӀадизе, къиямасеб къо чӀараб кинниги. Гъодасан кӀудияб ккезе рес букӀана, хвезе рес букӀана гъов чи. Авария ккола, хӀикматаб къагӀидаялъ чанги-чанги чи хвасарлъула, рукъ бухӀула, чи расги гьечӀого хвасарлъула. Гьебги буго Аллагьасе шукру гьабизе ккараб. Ва гьединго гьеб балагьалда жаниб Аллагьас нилъее кири хъвалеб букӀине. Сабру гьабизе лъанани. Ва ахир гьабун нахъоги, бокьун буго гьадаб байбихьуда нилъеца бицараб хӀадис цоги нухалъ бицине. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ман угӀтӀия фашакара, вабтулия фасабара, ва залама фастагъфара, ва зулима фагъафара». Жинде нигӀмат кьурав, данде шукру гьабурав. Жинде балагь биччарав, данде сабру гьабурав. Жинца зулму гьабурав, тӀасалъугьа абун гьарарав, жинда зулму гьабурав, живго тӀасалъугьарав. Гьел чагӀазе бугила кӀиябго рокъоб, дуниялалдаги ахираталдаги, хвасарлъиги, божиги, гьел чагӀи ругила ритӀун ккарал чагӀиги. Аллагьас нилъ гьезда гьоркьоса гьаратаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.